तो गोपाल दा, उन चांदनी भैंस का कितना पैसा लोगा तुम? एक ही बात बोलूँ, 40,000 रुपया लूंगा। हूँ असो फेंका फाकी नहीं करूँ। कोड़िया, बस बुढ़ा का झूठ बोल रियो हो नी। बता, म्हारी भैंस का है। बता, भैंस हमारी। 40,000 की भैंस की तुम ज्यादा पैसा मांगते हो। क्यों रे, ये बूढ़ी भैंस, ये थोड़ी लूंगा हूँ। म्हारा 20,000 दे पाछा तू। 20,000 दे म्हारा, या बूढ़ी भैंस दी रयो तो तू म्हारे। अरे काय का 20,000? मैं खुटा के लाया था ना कि 20,000 में भैंस लेनी पड़े, कितनी सस्ती दिवा रियो, 20,000 नहीं मिलेगा। अरे वाह यार, क्या दिमाग की खाई तूने, वाह यार, बहुत मजा आई गया। असो कर, आधा पैसा तू ले, अन आधा हूँ रखूँ, है नी? असा गिराक और लाजे, है नी? फटाफट ला तू। देखो जितेंद्र, इने विशाल ने गोपाल दा का साथ मिलके अपने बहुत बेवकूफ बनाया है। पैसा तो अपने से पूरा लिया, 50-50 हजार रुपया, अने भैंस असी दी जो 1-1 लीटर, 2-2 लीटर दूध दे बस। अरे हाँ रे, आज भी म्हारा दाजी चिल्लाए कि तू कसी भैंस लेके आयो थो यार, जो दूध ही नी दे, पर अपन कई कर सका यार। अरे जितेंद्र, अपन बहुत कुछ करांगा। विशाल ने अपने ज्यादा पैसा लेके असी भैंस दी है कि जो दूध ही नहीं दे, एको बदलो तो अपन लेके ही रांगा। वो कसे रे? अरे वो असे। अरे म्हारे माला में नहीं फंसेगा भाई, वो गोपाल दा का साथ रे, गोपाल दा को चेलो है वो। अरे गोपाल दा को चेलो है तो कई होगो, विशाल कई गोपाल दा भी फंसेगा, जाल ही असो बिचम्मा में। चलो विशाल कने। हाँ चल। क्यों मनीष, कहाँ है थारो बड़ो भाई विशाल? बड़ा भैया और बिचला भैया तो बड़ला पे भैंस चराने गया। क्यों, कई काम है? अरे भैंस लेनी थी यार। कई, भैंस लेनी थी? हाँ तो चल जाओ बड़ला पे, देख आओ कहाँ की जमे। चल ठीक है, ले चल रे। क्यों रे, अगर ये अपने जाल में नहीं फंस्या तो अपने फिर पाछो चूनो लग जाएगो। अरे तम चलो तो सही यार, फंसेगा जाल में भी। अरे गोपाल दा का फोन आयो। लेकिन 1 सेकंड। हाँ गोपाल दा, कई भैंस? अरे हैगी नी अपना कन 10 भैंस। दूध, दूध न्यू मान लो 5-5 लीटर बता दो और के सामने वाला के। अपन सुनो, पैसा एक भैंस का 60,000 बताजो। पिछली बार मैंने 10,000 कमीशन लियो थो एक भैंस पे, इस बार 20 लूंगा। अरे म्हा भाई भी तो है यार, म्हा गेले भैंस चरवा है। हाँ ठीक है, ठीक है, कर दो डील पक्की, है नी? हाँ। सुन रे अरुण, ये भैंस तो बिच गई अपनी 10 की 10 ही। अरे वाह भैया, अब तो म्हारे भैंस चरानी नहीं पड़ेगो। अरे चुप रे, अभी और भैंस लाएंगा और बेचांगा। थारो काम बस भैंस चराने को, तो चराया कर। अरे सुन विशाल, भैंस चा री थी यार हमारे। भैंस? अरे तो भैंस मिल जाएगी नी? मिल जाएगी। हाँ तो ठीक है विशाल, हमें भैंस ऐसी चाहिए जो 5 लीटर दूध दे। अरे हाँ हाँ, घबराओ मती, अपना कन सारी भैंस है नी, 5 लीटर से ऊपर ही दूध देने वाली है। पण सुनो, एक भैंस का 60,000 रुपया लगेगा। कितनी चा री? अरे थोड़ो हिसाब से लगा यार, हमें एक दो भैंस थोड़ी चा री हैगी, कम से कम 15-20 भैंस चा री है हमारे। कई? 15-20 भैंस चाहिए? अरे इतनी भैंस को कई करोगा तम, तमारे इतना पैसा आया कहाँ से? अरे विशाल, थारे उसे कई करनो यार, अभी हमने 20 लाख रुपया को लोन करवायो, बहुत बड़ी डेयरी खोलांगा। थाकन भैंस हो तो कह दे, नी हो तो मना कर दे, हम दूसरी जगह से ले आएंगा। कई भैंस की कमी है कई? अच्छा, तमने 20 लाख को लोन करवायो है और तम दूध की डेयरी खोलोगा? अरे तो भैंस म्हार से लो नी, अच्छा दूध वाली दूंगा मैं, अच्छी चलेगी डेयरी तमारी। क्यों रे, तूने या बात तो म्हारे बताई नी कि तूने 20 लाख को लोन लियो यार? अरे जितेंद्र, मैंने लोन नी लियो है यार, तम चुपचाप रो, मरवाओगा कई? यो तो एक फंसाने को जाल बिछायो है मैंने। हाँ, फंसातो जा, फंसातो जा। ठीक है, तो फिर तमें 20 भैंस मिल जाएगी। हाँ, ठीक है फिर। तो एक काम कर, हम गाड़ी बुलवा ला, तू यहीं से भरवा देन भैंस। अरे रुको, अभी गाड़ी मत बुलवाओ, अभी तमें भैंस मिलेगी नी, तमें भैंस 2 दिन बाद मिलेगी, क्योंकि अभी भैंस है ही नी। भैंस है ही नी? ये की चर तो री थारी सगली भैंस यहीं की जगह? अरे, ये भैंस होन तो तमारा यहाँ आने का 2 मिनट पहले बिच गई, गोपाल दा ने बिचवा दी सारी। देखो सर जितेंद्र, अभी भी गोपाल दा को ने को धंधो बंद नी हुआ है। हाँ यार। पर तम टेंशन मत लो, अपन भी हैगा और गोपाल दा का बाप हैगा, भैंस तो लेके रांगा। चल ठीक है फिर, 2 दिन बाद ही दे दीजे भैंस। हाँ तो सुनो, 10,000 रुपए का हिसाब से 20 भैंस का 2 लाख रुपए बयानो दे दो म्हारे। अरे विशाल दा, जो गोपाल दा ने की 10 भैंस की, मैं ट्रक लेकर आको भरवा दो। अच्छा, वो गोपाल दा वाली भैंस, ठीक है, भरूँ आधा घंटा बाद में। क्यों रे अजय, अपना कने कहाँ है पैसा यार? अभी यो 2 लाख रुपया मांग रियो है यार। अरे विशाल, थारे हम पे भरोसो नी है कि यार, हम एक ही तो गांव का है अपन सब। तू बयाना की बात करे, तू जिन दन भैंस लाके देगो उन दन सगला पैसा ले लीजे हमसे। अरे हाँ, मैं मान रहा हूँ, मैं तमारा गाँव को होगो, पण तम म्हारी बात भी समझो। मैं तमारे लाने भैंस है नी, हरियाणा पंजाब से मंगाऊंगा, वा भी अच्छा दूध देने वाली। तो म्हारे पेमेंट देनो पड़ेगो, तमें एडवांस देनो पड़ेगो यार। लेकिन 1 सेकंड। अरे तो हमारे कने कहाँ है इतना पैसा यार? अभी जिन दन हम लोन का पैसा हेड़वाएंगा नी, उन दन सारा पैसा थारे दे देंगा। अरे नी यार, जब तक तम बयाना का पैसा नी दोगा नी, जब तक मैं भैंस नी बुलवाऊंगा, बयाना का पैसा तमें आज देना पड़ेगा। ले, अपनो प्लान तो होगो कैंसिल यो। अरे, तमाकन पैसा रख्या नी, 2 लाख रुपया, वो दे दो म्हारे। अरे, उनके म्हारे केसीसी भरनी है यार। अरे, तम टेंशन क्यों ले रहे हो यार? उन्हें 2 लाख के देके अपन 10 लाख रुपया लांगा ऐसे। लाओ तो जल्दी। ये फंस गया सीएम। ले सुन विशाल, इनी पन्नी में पूरा 2 लाख रुपया हैगा। जितेंद्र उनकी केसीसी भरवा जा रहा था, पर ये पैसा थारे बयाना का हम दे रहा हैगा। अब हमारी भैंस लिया जे तू। चलो ठीक है, तो फिर आज से 2 दिन बाद तम है नी ट्रक लेके आ जाओ, भैंस भरवा सारू अपना कुआ पे। हाँ ठीक है, लो चलो जितेंद्र। क्यों भैया, म्हारे एक बात समझ नहीं आ रही यार। ये दो भाई है नी, गांव में सबसे ज्यादा चालू है और इनने अपने बयाना का दिया 2 लाख रुपया, तो ये अपने के लिए कई कांड नहीं कर दे यार? अरे ये कई कांड करेगा रे, कांड करना में अपन इनका बाप है, अपन इनसे बड़ो कांड कर दांगा। हाँ। आगा। क्यों? उतरा ली भैंस तमा कुआ पे? हाँ, हाँ, उतराया। कई दिक्कत तो नहीं उतारना में? अरे, कई भी दिक्कत नहीं है, और भैंस होन भी एक नंबर हैगी। चलो ठीक है। अब सुनो, तमारा 20 भैंस का 60,000 का हिसाब से बने था 12 लाख रुपया, जेमें तमने 2 लाख तो बयाना का दे दे था, अब 10 लाख और दे दो। कई 10 लाख रुपया? अरे, पैसा ऐसा नी मिलेगा, भूल जाओ पैसा। कई, भूल जाए 10 लाख रुपया? पण क्यों? अरे, तमने और गोपाल दा ने मिलके बहुत चूनो लगायो है लोगों के। अब समझ लो, हमने तमें चूनो लगा दियो। कई, तमने हमें चूनो लगा दियो? अरे, तमारो सही साथ कहने को मतलब कई है, पूरो समझाओ नी यार। अरे, तमने और गोपाल दा ने मिलके लोगों के बहुत चूनो लगायो, और पिछली बार हमने तमसे भैंस ली थी, तमने हमें भी चूनो लगायो थो। क्यों जितेंद्र? हाँ। इसलिए तमें दोई के चूनो लगाने के लिए हमने दोई ने प्लान बनायो थो। सुन अब, और सुन, हमने डेयरी को कोई लोन नहीं लियो थो 20 लाख रुपया को, यो सब थारे फंसाने के लिए हमने जाल बिछायो थो। अब हमें 2 लाख रुपया में 20 भैंस मिल गई हैगी, और थारा पैसा हम दा नी, थार से बने जो कर ले। क्यों, फंस गो नी तू? अरे जितेंद्र, ये तो हंस रिया है। अरे हाँ यार। क्यों रे विशाल, थारे हमने इतना पैसा को चूनो लगायो, जेमें तम दोई तो हंस रिया है? अरे हंसा नी तो कई करा, फंस हम नी गया, फंस तो तम गया है अबे। हम फंस गया? मतलब? मतलब तो मतलब, अब तम सुनो, हमें शंका या हुई कि तम गांव में सबसे ज्यादा चालू होगा, तमने आज तक गांव में से एक सुई तो खरीदी नी, फिर तम 20 भैंस कसे खरीद रिया है? फिर हमने लगायो दिमाग, फिर हम कल शाम को गया तमारा दाई जी कने, और उनसे लिए हमने 15 लाख रुपए उधार 2 दिन का लिए। और अब सुनो, कदी तम आज हमारा 10 लाख रुपया दे दो, तो हम तमारा दाई जी का आज 15 लाख रुपया देता, और कदी तम हमारा 10 लाख नी दो, तो हम भी तमारा दाई जी का नी दा। और म्हारी बात सुनो, अगर या बात तमारा दाई जी को पता चली, तमने इतनो बड़ो कांड कर दियो है, तमें तो उल्टा बांध के मारेगा रे वे। अरे, मैंने थार से की थी नी कि यो गोपाल दा को चेलो है, यो नी फंसेगो, कर दियो नी अपने गेले दूसरो कांड। हाँ, जितेंद्र, घरे चला। अरे, घरे कां चला, घरे चलांगा तो दाई जी अपने उल्टा लटका के मारेगा। और म्हां कने केसीसी का 2 लाख रुपया था, वी भी तूने एके दिवा दिया था। अरे अरे, जितेंद्र, तम तो छोड़ दो, दाई जी मारेगा घरे। अरे, थारो दाई मार दूंगा मैं।